Aku handak bulik ai sapupu ai nah. Ah, bulik lih. Sunyi, sunyi ai aku mun kam bulik. Handak bakawinan aku. Alhamdulillah bulik. Muar banar aku sudah. Syukur am bulik. Ujar lakiku ti, bulik haja lagi jah. Ka Buntok jahan. Aku ulah nah badatangan anakku. Han. Mangawinakan Karina leh. Eh, bujur jua. Wahini binian nu tagaganal sadikit, lakiakan aja, timbang juuk-juuk, bujur jua. Tapi kam aku ni, apa ya jar abahnya? Anu, anakku ni lih, si Karina ni anu, handak ba-pre-wedding jua. Mauknya jaku aku. Handak ba-pre-wedding jar, nang bavideo, bakudak-kudak han, nang kaya urang jua. Bingung aku mencari tukang kudaknya. Maapa bingung-bingung? Tuh di Buntok tuh ada yang terkenal. Bul Fotografi Buntok. Kada sebingung-bingung ikam. Hasil gambarnya jernih, videonya jernih. Kam handak gambar nang kaya apa, pre-wedding apa segalanya kawa. Pokoknya harga nah basahabat aja. Di Bul situ. Hah? Bujur leh. Eh, eh, pokoknya terkenal kah di Buntoknya, ikam kada tapi tahu di informasi nah. Ini nah bakamih ja laluan ngini. Si sapi ngini. Makanya parlu mencari informasi. Kuita kada kakuitaan nangapa dibuka? Kada tahu nang informasi di daerah Buntok. Eh, ikam rancak melihat Instagram pang han. Aku ni kada tapi tahu di Instagram. Bul Fotografi Buntok. Insya Allah aku saruan ai. Insya Allah. Kada kawa memastiakan jua pang lagi. Yang penting sah ulo. Nah, di anu diabadiakan nah pas banar mengiau Bul tu tadi. Bul Fotografi BTK. Ini bakamih ngini. Oh, BTK tuh Buntok kalo leh. Eh, eh Buntok itu. Nah, ngini minyak banar. Amun kaitu, ayu ai. Aku kira kusuruh mam-follow Instagramnya si Karina. Jaka di ikam madahi tahu lalu aku. Aku anu kada luas pang pergaulanku ni. Ayo sapupu ai nah. Barilaan kita nah. Titip salam aku lawan Karina lah. Ih bagus ai kam bulik tu tih, kalalawasan dari Banjarmasin. Maninggalakan laki han. Sakamarian ni jua aku bulik nah. Nah, nah, nah.